ሰላም ሰላም፣ ሓይሳንዲ ሕሹማንዲ ነሸኑረንቲ፣ እንተ ፊኹትልኸ ጨሮት፣ እንተ መናብረትልኸ ሰርገል ተምኔትነኩንክም። ንኪ ሆርን ኣፍሪካ ቴሌቪዥንሊ ብሊን ጋብት ጠለቅሰኽ ስታትዲ እንቶክም ህንበኽር ኢያሱ ሓጃይ ግን። ተለይዶኻ ንኪ ኣድኖክም እንትነ ህንበናኽ ስታት ገሪው ፋርሳን ይነ በለደ ኤርትርያ ፍሪስረኡዲ ገሪውኸ ንከኣኽራሲ ለመለም የው ፋርሳንዲ ስሜረስ ቱንስክ ፈራኽ፣ አከን ኽርቆዶ፣ ሲሬ ኹት፣ ፋርሳን ዝኽርና ፈራሰት እት ሀደግስድኖኽር፣ ጀንጀንስድኖኽር ህምበኩሎም። ያኹት፣ እነክ ማና ዳንቲኽ ሸፍሸፍተኽ ነጸረአብ አዛዚሲ ጋብ ትግርኝዩት ሸፍሸፍሰ ንበኹልት፣ ብሊን ጋብሊ በደሎ ንህምበኹሰና ስክሶሉ ህምበኩን። ተለይዶ ሸፍሸፍንተ ነጸረአብ አዛዚ ኒጨርዲ አሪውዲ ይነ ሸኑረንቲር ስሙት ሐመዲ የሎም እንከለኩን። ዳንተ እክል ፋርሳን ሓምድ እድሪስ ዐዋቴዲ ፋርስ እኽር ክዳነ ህዳድ ቁርባንዲ ፋርስ እኽር መሐመድ ስሌማን እኩድዲ አሪው ቲኳ እንሽኽናይ ኤርትርዩኽሲ ተርሴው። ገረስተንኽር ሰሰ ገባይል ኤርትርዩውት ላኹድግ ጋብ ንዋሰ ውደግ ገምስሮ ተምኔተኩን። ውረት ይነን ንክይንን ይነ አብስን ሰኽኖ ኤርትርዩን ግን ይኖ ገረስናኹ ነ ፋርሳኔን ብርፍ ሲኔኽ ለመለምት ግን። እማ ናን እን ሸፍሸፍሰ ህምበኹሊ ተለለይድኖ ገንጃብረያ ሕሹማን ይነ ሸኑረንቲ። ፋርስ ክዳነ ህዳድ ሸፍሸፍንተ ትግርኛት ነጸረአብ አዛዚ ግርገ 11 አርበ 2 አመረ 2021ሊ። ብሊን ጋብሊ በደሎ ስክሶክም ህንበኽርኻ ኢያሱ ሓጃይ ግን። ዳንታ ለመለምናይ ኤርትርዩኽሲ ደገምቶ አክረን ሰልፍቱ ሲሰኒል ሓምድ እድሪስ ዐዋቴት ነደግቶ ከሰግን። ሓምድ እንሸውሮ ክዳነ ህዳድቲ እልብድናኸር ከብተገኽብን። ክዳነ ህዳድ ቁርባን አመራ 1928ትል በጉትል ደወልወል ከረኑኽሊ ኳርሶ። አመራ 1950ዲ ፖሊስ እንግሊዝውሊ ከተብሶ። ስለይል መደብሶኻ ገሪው ደወልወላት ኤርትርዩሊ ከደምነ ደንቢ ደንጎበ አመራ 1950ዲ ተሰነይ መደብሶ። እን ወክት እንዲል ግን እን ሐጠረት ርስሱኽር ሀደክሱኽር ሰንጋኽ ሓምድ እድሪስ ዐዋቴዲ ገሽት ገሽ አረርስን ግድንናው ገልም አርነኽ። ሓምድ ክዳኔዲ ርስትን ጊድኖ ምስምሳኸኩሎም። እን ክዳነ እኳርሰኽ ድጌትል ሓምድስ ኒኽርት ቁር መንደርት ሰንገው ነአክነ ግን። ሓምድ ድሊት ኒሻን ኦኽስ ክዳኔት ወንቀሩሉ ክዳኔኽር ሰላምተ ገእሱሉ ሰንገኩ። እነ ንተርያኽ ወርስትንግና እንግና ይስለገዱ ተበኽ ማድናርሊ ካሩኽ። ሓምድድ ገገርሰትትልት እንታር ወተሰነይትሪትል ዔርን ሺባ መንዱቅ ኒኹሲ ካምበ ፖሊሱኹል ገምዶ እንታርዊል ዔር ሰንገኩ። ተሰነይ ዔረን ክዳኔት አርጊሉ ወንተር ሰንገላ ኒ። ሓምድ ዕስክርነ ጥልያንድ እንግሊዝዲር ወክትሊ ሽፍትናርሊ ፈራሰት እት ቋላኾት ወንተተርዴክ ዋስቶሎም እንጣር ሰገውት ይንስቱሉ ሰንገኩ። ኒልት ደኩኖኽር ክዳኔድ ሓምድዲ እን ገሪው ናይ ቁርሰና እን ወክት እንድዱት ሰነክ እንጂቡን ሲክፈሩ እርጋ ፖለቲክ ኤርትርይኽሱ ቋላኹትር ፍድጉት ኹኒነስ ባሩን እርግኒ። ወክት ደምብኽር ሌንገደክ እንገንዳ ናዩ ሐረከ ይስተውሊ ሕበርሲኒ። ማሕበር ለንገታ እን ጨበርሱ እርጋኹሰና ገሪኽ ገባይለ ለፈክሲ አድምዕደኽ ለመለም ተርሲሮ ገረስላ። ወክት እንዲል አልአዝሀር ካይሮትል ክንቱት ዐስከር ሱዳን እርገው ኤርትሪ ቁር ናገፈት ነገንጅናር ኢትዮጵይኹልት ፍነ አክነን ለመለም እንሽኹኽ ካየ ተርሲነ ህምበኩና ያኽ ደንጎቢል ገኢኖ እርግኖ። አውን እግንኻ ከደን ኤርትሪው ስእራኽ መናዱቕ ኸወትልት አርኖ ያኽ ፈግና እንተሪትሎ። ዐስከር ሱዳኑ ኤርትሪ ቁር ሓምድት ወንቀርን ሊኖ ገርሰትትልት ከሰለ እንተረሰና ተቢኒው። መናዱቅዲ ስላሕ ናው ደበልተነውድ ዐስከር ኢትዮጵዩ አወየው ናው ይነው አንቀርነ ሪትሉ። ፖሊስ ናው ደበልተነው ጓንድዬ ግን ጦር ሰራዊቱስኸ ደለይ ደሊ የኩሎ። እማ እውን እቶ ክምበኹን ሐበርዶን ነገረሳ ፊነ ሪትሉ። ስለየ ፖሊስ ኢትዮጵያ ክዳነ ህዳድቲ ሐበርኩሉ። ኪዳነ ተለፎንት ሽንግስቱኽ። ሰባብ ነኒት ሽንግስተ ህምባኹሲ ድውስቲጋኹ ኒ አክናት ሻቐልሶ። ኒዳን ጴጥሮስ ንወክድ እንዲል ዐስከሪረ ሱዳን እርጋኹ ኒ አክናት። ወሪ ሽኹሽተ ህምበኩ ወሪ ክረ ዮ ኡኻ። ገሪኹ ትክ ሐሰቡ። ሕዱድ ኤሪትሪኽ ስካሮ ከሰላ ዔሮ። እን ተርሚናል መካይን አኹሊ ጨበሩል ዲወኽ። ዑመር እዛዝ መንኪነትሊ ጨዐኖሉ፣ ኢሚግሬሽንሊ አደ ፈሮ ወረቀት ፍዲስኹሉ። ኪዳነ አወክሰ እርግነዲን ደሀይ ኒዳንዱኽት ወንቀሩኹሉ። ዑመር እዛዝ ጴጥሮስ ኩዳን ልላረ ገመኩሉ ጨገም እላ ኒ። ይን ንሲሬኽ ወራት ጀረብነክ ህምብነኩን የኩሉ። ንደምቢ እን ጨበሩል እርገው እርትሪቁሊ ፈርነሪክ። እንት እሲቶል ፈርዳኹላኹክ ዋንቲነዲን ግን። ይን ይነዲ ተለለይድ ረንኸት ክዮኽ። የረበል የራንኸ ነ እምርኒን ሰተር ሰከብቲረ ህምበኩሉ ይኖ ደምቢ። ክቱብ ሻትኩኽ ስናዕስኖ መሐሊስኒኹሉ። እነ መሐለነት ክዳነ ህዳድ ዲ ሓምድ እድሪስ ዐዋቴ ዲ ሰውረት ለመላ ሙክተርሲድኖ ብርብርድ ድነ ከምከምስኖ እርትርየ ወንተርኑኽ። ነወክት ኒል ኢትዮጵያ ፈደሬሽንሲ ፋሕስሬሉ እርትርየት ናይ ኢትዮጵያ ርእሲቶላ ክድመት ፊኾ እንግጋኩልጫ መድረ እርግራኽ ወክት ግን። ነወራት ኒል ዐንቀፍድኖ ገረሰነኩ የነውሲ፣ ገሌስኻ ጥቁርሰ ወልዲሪኹድ፣ ገሌስኻ ሲመርድ ጅቢቶሎም ገረስቲ። ን ሓምድር ሰነ ሲሬኹ ምራት ከለብርኒኹ እንግገውሲ ንሽዊል ቱስቶሎም ድምሮ እርግቲ። እነ ኔስ ተከውትኻ እን መጠርዳት ሕክም ኢትዮጵዩ ገርሰድ ተሰነይ ዲትል ወንተተሪኔክ ሓምድቲ ዐባለክነዲ ጉኢስነዲ ተርሲኒኹሉ። እመረጋፍ ነሓሴ ርኹሊ 1961ሊ ሓምድ ገሪኹድክ ሀመትሊ ዋንቱ ክዳኔ ኒጨርዲ ከደንልድ ድራርድኖኽር ኒ ልንንል ፊኽድኖኽር ገለድኑኽ። ድራር ደምቢ ሓምድ እን ገሞሉ እርጋኽ ጨገመት ኮድኒሮ ኒማደና ዮኽ ኒጨረ ክዳኔቲ ኮድኒሮ ዕጭጭኖ እን ደንጎቢኽ ገሸገሽ ጋብስትን ጌን ይኹሊ። ሓምድ ክዳኔት ሽብቡ ደነ ኩለን ቁኑኽ ሊንግንዶል ሀርኑኹሌ ናን ክርግርገ ኮሸርኖ ለህምበነው ተቀኹድለ እንሸውድኖ ለእመምነ ህምበነው ይነት ቋል አኾት ፌኹ ምስጢር ዋንቴማ ሽልቁራኹ ምስጢር ዋንተጊን ኒሰና አካንኻ በደር ግን ኢንሌ ፍያ የኩሉ። ክዳኔኽር ምስጢር እርስተኹላ ኒ ናን ሽቕ ግን ወዕያልዲ ኩዳርዲት ፋሕሰግ ሐዲስ ዋንቴኽ ዋንተን ሰልፍ ጥንቲ ዋስረ ሰነክ ሀብየ ግን ዮ አዳ ፊድኹሉ። እን መጠርደት ሕክም ኢትዮጵዩ ሓምድቲ ንፈረውዲ ኒ ንሀበውዲት ዕልገምድነ ተከው ኒልት ፊኽገው ግን። ሲሬኹድኻ ሜጀር ዐብደልቃድር መሐመድ ዐሊ፣ ሜጀር ገብረኪዳን ተስፋይ ዲ ሓምድ እንደ ወልወሊ ሽፍተ እንኩ አዳም ከደንልት ዔስሮሎም ተቅዱኑሉ ወርቅ አሰቡኑሉ እርግኑ። ሓምድኻ አን ገቤራይ ግን ስዱቅረ መንደርተኽር አረሰ ግን ከውሲ ሽፍትናል ሰገሲያ ግርስድ ሲመርድ እለሌን ዮ ዩሎም ሰንገው። ታቅድነዲ ጉኢስነዲታ ባርን ይሉ ደንጎቢልኻ ሓምድ ትኩ ኒል ድሙስቶ እርስተላ ኒርአይ ስቀየረን ክሪስቶ እን አኩንሲ አከን ሱብ ደንጎቢል ሸፍሸፍሰኽ ብስተት እንሸቅንንሉ ይኖ። ኒንኽር በኽትት ክዳኔር ደርበት ላኹ ዐስከሪረት ጋብ ጥልያኑት ሸፍሸፍሰኽ ብስተት እንሸቅስኹሉ። እን ዐስከሪራ እን ሓምድር አካንሊ ገእየንኽር ኒና ንጠኽጊ ላኹ ገቤራይት እንሸቁኹሉ። እንዲማ እማኒ ሰና ጀረብ ስረብ የነ ኩሰና አክነ ባላኒ፣ ሲሬኹ አከላኒ የሸክሰ ሓምድ። እን ሰንገው ኩሰና ወሪ ንቡር ሰና ሸፍሸፎ ወንተስለሎ። እን ብስጠት ኒ ገሽ ገለብስተኹሊ። እን ተልት ግርዋ አኻኹክ እነ ወረቢል አርኒለ ዮ ሸፍሸፎ ወንተስኹሎ። ናውኽር እንያኽ ወረቢል ተለይኒሉ። ኒኽር ኒመስከብል ወንተርላ። ሐምድ እድሪስ ዐዋቴ ግርገሽከ ለንገታ ነሐሴ ስሕ ዲ ሰሰል ሊኽ ዲ ወልትረን (1961) እንድላኹሊ ኒመስከብልት እንግሊዝልት ሰርቤሪ አብ ዐሸረት ደበልቶ ኒከደንሲ ሰገሩኽ። ኒኽር ከደን በደርግኒን እሉ ከደንሲ ሰገርዶ ድንጎ ንኽር ሲሬኹት ኢትዮጵያ ዲ እን ሼኽ ምራድ አኸን ግርስ እርግለሉ። እኒ ትጀረበው ፖሊስልት እግሩኽር ትብቱኽር ግርጋትልት ላኮራ። ሀይኮቲልት ደኮ ካርን እለቡርኹት ድገ በልቃይስ ትረሪትል ዔሩኽ። እንሲን እን ኢትዮጵያ ለጀንሮሎም እርግረው ብንጉትልት ላኹ እተቡሰ ሐጂ ሐሰን ትሪትል ጨዐንሶ ተሰነይ ዔሩኽ። እን በኽትክ ያኹኒ አክነኻ እን ጃሱሰስ ሰልፍ ከለብሮ ጋብሲሴ ኩሉ መክተብ ቦሊስ ኩሊ ሜጀር ገብረኺዳን ተስፋይ ዲ ጋብሲሴ ኩሉ ዲ ሪሰ ኩሉ ዲ ክዳነ ህዳድ እርጉ። እን ጃሱሰ ሐምድ እድሪስ ዐዋቴ ኒለንገተር አኾርዲ በልቃይ እንተ ህምበኩ። እን በኸት እንተኹ ናን ግን ንኪ እርድኑኽ ብድኑኽ። ድጌር ነበክሊ ከፍ ይኖ ከፍ የ ህምበኩ የኩሉ። ነወራት ነት እን ወክት እንዲል ሐምድ ሽፍትናሊ ወንተረ ህምበግራ ለመለምና ዮኽተር ሴት ኸርብ እርስቶ እርግለ። ሐምድ እርከደን ፍንኻ እን መጠደረ ፖሊሰ እርትሪኹ ሰናኽ እንግሊዝ ኹራ ኮሎኔል ዳቪድ ክራክነል ሐምድ እግም ጊራጭኹ ግን የኹሰና ኢትዮጵየት ገሪኽ ድበኸኽ ዳኹ። ኒት ሻክ ኒልኸር አስመሪልት ፊልድ ፎርስ ጋሽ በርከሩ ፖሊስ ዲ እንደ ወልወሊ ፈስቲነ እርግኑ። ሜጀር ገብረኺዳን ነከበርኒስ ኦሮሰነክ ሸክ ድኩ አሲላኒ አሻሻኾት እንደለመጨበሩ እርገው ዐስከርሲ እክቦ ተበኹ ንሽካ ደክሱ ኩሎም። ኩርሚረት ማልኸና ጀኸሪል ከውኽርና መስከብሊ ዔርኖ ሰነክ ቂረ ነበ ኩሉ ቋልስ ትግድኒ በልቃይቲ ከርደንድኖ ለክደነኩ። እርክስ ኔልኻ እንሽኽብት ደነፍ ዲዮ መንኪነትል ጨዓኖ ስብዱ ኩሎ። እን አከውሲ ሀዳአት እት መኸልቱንሲ ቅርጋኽ ክዳነ እንሲን ድወክትሊ ኒማደስ ዳሕኒስ ነካየ አኽዲ ኒመታን መሐለ ኩሉ ናዩ ስዩን ሲካየ ኽር አኽዲ ግርውና ርቋ ሊስሮ ከምከምሱ ውረት ዋሰ ዋንቱ ዋስገ ሰነሰ ቆብረ እርጉ ኩሉ። ንት ሰበትትኻ ሐምድቲ ዳሕኒስሮ ድሙኽ አሸሸኹት። ነሐሰበኽሱ ካበ ኩለ አዳም ጀረብ ኒል ጋን ኒል አኹ። መሐመድ ስሌማን እኩት ተእሮ ንኪ ሐምድ ሸኽስትሮ ግን ወረ ሃብናን ኪድራ የኩሉ። ጋብስ ትንጌ ነይኻ ላኮድ ኒል ገዩኑ ሰልፍት አዳም ክኺን ሐምድትል ፈረኽ ፈርኖ ህምበኩና ሊንገርኻ ቀልብ ናኹሲ ፋሕሲኖሎም። እን ሀይኮተ ዲ ተሰነይ ዲር ነበክሊ ህምበው አስላክ ተለፎናቱሱ ቀረእኖሎም ህምበኩና ይስትኒነ አሻሻኾት ዕለት ሲዲ ፈርኖ ላኽ ናዲ ለጀንሰ ከደሙ ሰናኽ በረሾት ከደመኽ ግሚሊኽ ደርብ ከታይ ሕሳስ ስዮ በልቃይ ዔርዶ ሐምድትኻ በልቃይ ዋንትሬት እርስትረ ህምብረኩ ከርዳንስረ ህምብረኩ አሻሻኹት ፊ ይሮሉ እውን ይኹንካ የንከኸ ክዳነ ህዳድ ይረዱ ይልሂኖ ስብድኑ ኩሉ። ክዳኔ ዲ ሓምድ ዲ እናው ሐሰብኖ እርግናኽ አስላክ ተብኒል ካቢሮሎም ሌንገ ቢንሰት ድኳን ዐብዱ ጃብር ይስተኽ የመን ኩሪልት ሌንገ ብሽክሌታት ኽርላኽ ተኽሉ ይስተኽ ብሽክሌታት ትክሰኽልት ክራይት አድኖ ላኹ እድሪስ ይስታኹ ሰረን ሰኸ ኩልት ሸላቱት እመሱን ተለፎናቱሊ ዐረግኒ እል ነፍዕሮሎም ይኖ ለከከሚነ ደለምድኖ። እን ዐስከርስ ጭዓነ ፈረኽ ኦቲስታ ገብራይ ይስታኹ አሸሸኹት ወንተሩኽ። ክዳነ ከለብሮ እወት ገስሬሎም ዮ ወንቀረኩ እምቡ። ገብራይኻ ኒልት ኒል ኒማዳ ስለይል ከደመኽ ሲ በዳነት ሸክ ሲር ወሉ ደረስላኒ። እምቦን ተበህርኹል ባርኹንሎም የኩሉ ብረ ጨልመቶ ሰነክ ከርደኖ ልክድኖ ግን ከላስ ሓምድ ገድም ሸኽስትሮ ግን ንደምብ ከውኽር ፊኽሮ ግን ንእካን ለዐስከር እንትድኖ ልሳደላኒ እማ ሸኽስትሮ ግን የኩሉ ገብራይ ነሐሰበው ብን እርግላኒ ነዋይን ብሪል እምበው ስቋል ደን መላኢከት ላኹክ እንቶ ዳሕኒሰ ገንሉ ሓምድር ሻክስት ነጨገም ደኽ እርግላኒ። ዮብን ንደምቢ ኪዳነ ወኹል ለሐበርነት መሐመድ ስሌማን እኩድ ላኹ ሊንገርኒ ጨረዲ ናው ደለምድነው ቢንሳዲ ሸላቱዲ ናው ሰዓድኖ አማ ቅረብ ብረ ጨልመት ኒል ብሽክሌታትል ጨዓንስኖ ባልቃይት ሸንገብል ባርኖ ጋሽ ተለየት ገለድኖ ናው ኦድኖ እርግነው ሸላቱሲ ነፍዕስትኖ መሱንል ዐረግኑኽ። ከርጨኸር ተርሲኒው ናው ሐሰብነ ኩሰነን ክድመት ስዳወኽ እርግላኒ። ወክት ሰዓት 11 ቄረኽዱ ለአኽራ ላሪ ከይደልም አኽራ ከብቲቲሎም ግራ ናትክሲ ከተተብኑኩሉ። እማ ተሰነይ ወንተርኑኩ። ኪዳነ ኩን ሺረኽስክ ገሪኽ ድክ ሻቀልሶ ጨበሩሎም ኩነኽ ከለብሩኩሎም። ላሪ ደልም ብነት ከብቲቲ ነግረ አሪውሲ ከተተብነትሎም ሐበርኑኩሉ። ካምቦ ፖሊስ ተሰነይሉ ሜጀር ገብረኺዳን ተስፋይ ትልተር ስርዐ ናፈርክ መጥንገውሊ አኽራስክ መዓስከርል ትፌቅ እርግላኒ። ና አካን ላኽኖ እንተረውሲ ዐዳይስ ንሽቅሲ ጨበሩኑ እርግኑ። ኪዳነኽር ናዲ እርጉ። ቂረ ነበኩሊ ሜጀር ገብረኺዳን እምበው አዋይንስ ደለይድሮ ካምቦ ፖሊስ ሀይኮቲኹል ደወልዶ ወንተሰኹሉ እርግለ እን ሸንትራል ተሪሩኽ መድአደራ ወንተ ተሴት ደወል ደንኽር ቀበጮ ሰናክ አስመራ ደወልዶ አረርስኒረ ገረሱ በኸተት እነ ከይደልም አኽረ ቀረ ኢስግር ከብትሬር አስመራ እሪስ ረናኽቲ እንጨገም ሀይኮተድ ተሰነይዲር ነበክል ህምበኽሲ ርነ መታን አስመሬልት ሀይኮታ ደወልድኑኽ። አረርስኒድነ ገረስነ ነደምቢ እንጨገም ሀይኮተድ ተሰነይዲር ነበክሊ አኬት ርእስቶ ነደምቢ ሜጀር ገብረኺዳን መስመር አስመሪኹት እሴ መክተብ ፖሊስ ሀይኮቲቱ አረርስኒሮ ገረሶ ሽፍታ ደወልወል ፋንኮርኹሊ አስላክ ተለፎናት ውስ ከተብነ ፈርኑኽ እን ዐስከር ባልቃይ ፈርኒል ደውይድኖ ሐበሮ። ሀይኮቲል ክረሪ ሀይወይሪ መንኪነቱ ዋንትረን አከገንኻ አኸ መንኪነትሊ ፈርደሪ ዋንትረን ናው አርናኹሊክ ጨዓንስኖ ጋሽ ተለያት ካርኖ ተለይድኖሎም ሽቀ ተበኽ ዶክሱ እነ ወክት ኒል ወሪ ሰዓትሊ ግሚሊኹ ሓምድ ስድዌሉ ባልቃይትልት ፊዩ ነኩነ ሓምድ እድሪስ ሮኽ በሰሰርነዲ ፈራሰትዲ ኪዳነ ድኒጨርዲሲ ከብቲ። ኪዳነ ድኒጨርድኻ እን ብርክስ ነጃብ እን እንሽኽ ለመለሙኽተር ስኒል ሲሬኽ ፈራሰት እቋሊሰ ዊስቱኒ መንደር ተነቁቁኖ ከለለ ግርጋድ ደምቢ እንገመር ክሪኽ ወሪ ንሽዊኽልድ ደሕኒተኽ ሓምድ እን ገንጅናር ሕክም ኢትዮጵይኹልት ፍድረሪ ሰልፋ በሸር ብረር ጣልገቲ ተቆሉ ኢትዮጵየዲ እን ጀዋሲስዲ እንታር የህምባኽ ለመለምሲ ጨፍለቕድንምሉ ቂርድ ገርድ ክድመትሊ ጨመድኖ ሸፍሸፍ አንተ ዳንተ ሓምድ እድሪስ ዓዋቴሩ ሃይለስላሰ ወልዱ እንን ሲን ድወክቶ አዋይንሲ ኒ ክቱብሊ ነ ተለያ ኩሰን ሀደጎሎ። እምበው ካፒታኖ ሜጀር ዐብደልቃድር ተሰነይትልት ከሰላ ቱሮኹር ፍሮኹር ጠገም በኩሉ ሰንገለሉ። ሰውረት ለመለሙኽሲ ደውሲሮ ኒት ገረስተኽስክ እሱ ላር ባርግ ለመለሚ እርጉ። ከሰሊርኽር እን ለመለሙኽል ደለሙ ደለመውሲ መኸል ተወሪ ሰለየው እኵን ለአኽራሲክ ለጀኖ ለመለምሊ ደለሙ እርገውሲ ፍነድ ቱነዲት ገበሉ እርጉኽ። ኒዳክ እን ደወልወልሊ ድጌኹር ኒአክ ነድኽር ኒላውት ሰገሩኹር ዔሩኹር ሰለዩኹር ጅልዉኹር ኒድ ኒታለይቱድ ብረስ ኦረድ ከደንዲት እልክ ክምሰ ነፋስቲኒኩሉ። ለመለሚ እርገውኹር እና ንስኮት ሽቦ ዋንቱንሲ አዋ ያኹት ሰርገል ዱን እርግንኹን። ያኹልኽር ሃይለስላሰ ወልዱ መሐመድ አድም ገሲርትልት አረኩሉ መስከርነት እና ተለያ ኩሰና ስክሶልን በቁ። ይንኽር እን ወክት እንዲል ይነ ምራድ ሰነ ተሰነይ ቱኖኽር ፍኖኽር ገረስነ ይነ ብነት ንድኸ ሰላም ግን ንድኸ ጉእሰኹ ግን ነወየኹ አካንልኸ ገለድገ የውነ እርግኑኽ። ዐብደርሕማን ሃሽም ጃዕፈር፣ አልሓጅ አጠይብ፣ ኪዳነ ህዳድ፣ አሪውኽር ካፒታኖ ሜጀር ዐብደልቃድርዲ ኒድ ከደመውዲ እርግንኹና። እን ለመለም ነአይኹት ተር ይነደምቢ ክዳነ ሓምድ እድሪስ ዓዋተዲ ምስጢር ህምበኩካ ይስቶ ሸክ እሲኒሉ መ ተሰነይትልድ ዓቑርደት ጠረዝንኹሉ። ክዳኔ አካን አን አርገኹሉ ስለያኹ ከደምየ ገረሰሊ ዮ ወንቀረንኽር እርዓን ስኩሳንኽር። እልመት አርዳት እርገው ሸጉ እሱ ይንኹሉ ከደምካ እያ ይንኹሉ። ላጋ ፍዳ ስለየ ኢትዮጵየኹ አርጋ ፍዳ ጀብሀዲ ለጀነዲ ምስጢር ደክሰኹዲ አኾ ሚ ክድመት ተለለይዶ። ኡስታዝ ማሕሙድ መሐመድ ሳልሕ ኢብራሂም ጠንባር አሪውድኽር ለጀንሶ ዓቑርደትሩዲ አኾ ገሪው ክደም ሰርገልዶ። እን ዓቑርደትል 12 ሐምለትል 1962ትል ጀነራል አቢ አበበዲ አሪው መድ አርደትዲ ኢትዮጵዩሊ እስቴኽ ኩኒል ክዳኔ ኒ ዕልት ኒ ጃብል ቋሉ እን ሰውረትኹ ኩና ሰልፈ እርጉኽ። ክዳኔ እን ኩኒኽ እን ሽኹኽሲ እልብ ዱንሲክ ኢብራሂም ብዳ እና ተንታር ወ ዓቑርደትርኹ ብምበማኖረ ማልኖ እን መድ አርደትሲ ኩድኖ ያመምነ ዋንቲነ ድዊኹሉ። ዳኔኸ ዓንኸ ሸዓብ እክብሰ ህምበውሊ ብምበማኖረ ማልስትሮ ሸኽላኒ ብምበማኖረ ኢትዮጵያ ኹረድ ኤርትሪ ኹረድ ጎለልደ ኾላኒ ሸዓብ ፍደ አኽግኒን። ኒሰና ነዋያ ኩኒኽ ሐሰብ ዋንተንኽር ሸዓብ ዋንቲግናኹሊ ከደንሊ አካን ኪድሪት ኩኒሎም ያ። ተላይዶኸ አን መንዱቕ ሙኽረ እርግነዲን ሸዓብልት ሸሊት እርጉኹን ሸሊ ደዊ እርጉኹን። እን እንሲን ወንበር አደረ ባይቶረ ኤርትሪ ደጃዝማች ሓምድ ፈረጅ እን ሕሹማን ጋሺ ስደ ለመ እርገው ትቁር እስዩፍዲ ግሚልዲ ጡሮ ደለለም ዱኑ እርግነ ወክት ልግን ብምበማኖረ ማልስትረ። መድ አደረ ፍትሑኹ ኤርትሪ ሰጘኽ ዑመር ሐሰኖ ትልት ተርሲኔ ገሪው መድ አርደትዲ ሸዓብዲ ትልትር ክረውዲ ሰብተውዲ አኽኑኽ። ያክ ነ ኩኒል ክድመትኒል እን ከደንልት ኤረው ፍዳኢን ዩኑስ ስዒድ ሑሴን ግንድፍል ዒጎልዲ አሪውዲሲ ሐሰብ ሰቅዲ አኸቅ ድጊ። ኢትዮጵያኸ መሐመድ ሐሰን ሐሰኖዲ ኢብራሂም መሐመድ ሙሳ ይስተውሲ ገባርልት ጀብሀዲ ለጀንሶ ከደመው ግን ይነ ሸክ እሲኒሎም ንሽዊል ቱስኑኩሎም። እነ ለጛ እንስቴኹሎም ተቀኽ ወንቀራ ናው እሲግናኽ እርግግናኽ ኮድ እርግንኹን ይኖ እምኒስድኖሎም በረስነ። ኒትካ የህምብግንኽር ናልት ላኽ ክዳኔኽር ይነድ ግን ዮ ኮልዶክ ስኩሎም። ኮረኔል እርዳቸው ጀነራል ተድላ ዑቕቢትትል ተለፎን እደወልዶ እን ሰልፈ ሸከይሰ ህምበኽ ዐስከሪረ ክዳነ ህዳድኽር ይነድ ግን የቁንኮ። ዩንጉስ ጃርድ ክዳኔ ተለፎንት ጋቡንሲክ ኒ እንቆት ዋስኩሉ ክዳነ እነ ወራት ንትሻል ሰዋንቱንሲክ እን ኩነ ደምቢ ሲኾርኳሪግ እን ብንበማኖረስ ማለውልት ላኽ ግንድፍል ሰረን ገባር ውስሰሮ መደበር ፖሊስ ኩሉ እንቶ ንዋርድየሲ ክዳኔት ሽሚሌ የኩሉ ክዳኔ እንሲን ንጋቤው ውሉ ዮ ደገሙንሲክ ግንድፍል እነ ኔስከ ዐስከር እክብሰ ህምበውሊ ብረስ እክክም እሲነ ህምበነኽ ወክትሊ ውረ ጀረብር እንትርኹን ዮ ሰነክሉ ዕመር እዛዝ እርዶከ ጀረቦክ ነካን እንትን እርድነኹሊ ዐድርቂትል ጨበረኩካ የኩል ኩርኒረት ዕመርት እሮ ሰነክሉ ሰልፈት እንስቴኽ ኩን ይኹት በጀኸውክ ሀሽከብሰው ሸዓብልት አኽነትኽር ሊንገርኸ አንኽር ርስቶ ዋንቲነዲን ጅኑድ ከደን ፊ አድሞ ዋንቴት ሐበረኩንሉ። ዕመር እዛዝኻ አን ሐዲስ ዋንተን ሐበርቶሌ ዮ ደብርሳለትልት ትብቱንሲ ውሪከ ተዓብጥ እንተ ነየስ ደገምረኹንሌ ሰልፍት ውረ እሲቶ ቱርኹን ክርተ አለማ እንቲ ቱረኽ ኩላንቅት ወሬ ኩብስርት ፍረንኸ ትክዮኽ ሻክስትረንኸ ፍደ በለዲርኽ ዶክታ ንሸውድናሲክ ከፍተ ሸኽለ ዮ ገብኹሌ እያ። ኡናር እነ አምር ኩን ይኹት ደንብ ክዳኔት አኮለ ጉዛይ ቀየር ስረህም ብረኩ ያኽ ንሽካ ወረቀት እንትኹሉ። ውረ ተሰነይትልድ እንጀንገ አኽለማ አን እንታኽ ያንኽር ኒን ትእዛዝ ግን ይንኹሉ። ሰልፍኸ ዓዲ ቀይሕ ኒልታ ሰገነይቲ ግርጋድ ደንቢ አሪው ሸክ እሲኔው ሰጀ ፖሊስቲ ጠረዝንኹሎም። ሰገነይቲ ጠረዝ ንኩሎም። ንደምብኽር ግርጋድ ደንቢ ሰገነይቲ ትልት አስመራ እንሸውሶ። ሸዋቅል ቱረነ ሃብረ ሽኽሪኽ ይኒሌ ግረ ገሪው እምን ስኩስኑ ኩሌ እንርገው ልትኸሌና እናት ሸከይሲ እርገው ስለብደው እርጉ። ሰልፍሪ ክዳኔ ይነድ ግን የ እርጋኽ ክዳኔ ሐዳር ሸኽላ ነ ኒኾርክ ኒመናብረት ጀብሀዲ ከደመነ ግን ዮሎም እርጉኽ። አንኻ እን ወክት እንዲል ክኻንቴ ሐዳር ሸኸኽርዲ ሴኾር እኽርዲ እርጉኹን። አንኽር ሐዳር ዋንቴ ትሌ ሰበደኽ እምን ስኩስኹን። እን መርመር ውለ እርጋኽ ናን እንቲ ጂብቶ ኮሎኔል እርዳቸው ይነዲ ከደመኽ የንት ከሕክም ይሸውሮከ ገረሰኽማ የ ወንቀርኩንሉ። ኒን የት ጂብድሮለ ዮ ግራ እርእለሌን ዮ በረ ይኹንሉ። ሊንገር ወንቀራ ሱዳንል ትዕርፍቲስ እንተው እርትሪ ቁር ዐስከር ሱዳኑ ጀብሀተ ጨርዲ ሻህጂ እርጉ ያኽ እርጉ። እን ዋንቀራ አንኽር የዋ ጂእኹን ነከው ኔን ይፈኩ ግን ኔን ፈክ በህር ደኩሰውሌ ግን ነሰነይ ትልት ክድመት ሕክም እኹት ከተእሰ እግረውሲ ጀረብነ ፈርኑ ሰንነኹን። እንሻቅስኑ ሕክም ይነኹ ሰላድን እዉን ነሰንገው ዐቅቱን ነእርግለ። ኔን ግን ጅሉዱን ነኽር ቁይሱን ነኽር ሰንገው። ጃረት ይእኹይ ነከረን ፈርደ ዲውሬ ግራ መስከብለ አደዔሮ ኽር ምዳስ እንግሎ። እርእቶኽር ሻሂካይ አኽላና እንጂ እሰኩሎም እንጃሱሰ ቋልጋኽቶ ክናኾ ግራ አን ነብሬኽ ትክያኽ ሻባኒትል ኽር ምዳስኹንሎም ይኹንሉ። ነ ሌንገ ኔት ሰበብትኻ እን አኒት ሸከይሶ እርጋኽ ከብቲኹ። እን ሴክር ግርገት ናኾርክ ኮረኔላትዲ ጀነራል ተድላ ዑቢድ ድኳ ከብትጊ ጀበታ ይሸኽንኹን ይኖ ፈርሕኖ ክማና መርመር ኒውሲ ጨበሩኑ እርገውት ኮረኔል እርዳቸው ኒትክ ይንን ከደምኑ እርግነውሲ ክዳኔ ፈተታሕ ሲኹሎም ይኹሎም። ምኺር ሰገኹሌ በሪእ ግን ይስቶ ሰናክ ከታባ ጀነራል ተድላ ሉኽትጋኽ ተስፋ ይስተኽ ቁረር ላኽ። እንቲ ሰላም ፍረ ደምቢ እርትርያ ኽርንናይ ስእርቶ ግን ዩንሲ እን መክተብል ሐቁፈ ሰላም ይኹሌ። እን ኒኾርክ ኒት ሸከይሱ እርገው ውራቅ ኒደርብት ዮ ደኩ እርገው አኽነዲ ኒትክ ደለይዱ እርገኽኩ። አንኽር ለጀንሰህም በኹ አኬት እርኡል እርግሊ ባሪ ነአንኽር እንሸዊስግኒንለ አን እረኹ ሸኽሊኒ ይኹንሉ። እን ሌንገ ሸከይሱ እርገውኸ ደንብርን ናው እሲግና ኹት አቁርደት ትል እድነ ፈርኑ ኩሎ ሸዓብ ጃብል ለልቀት ኩሉ ክዳኔ ንሽዊልት ፋንኽር ዳሕኒተንኽር አካንልት አካንል ቃየርሱ ዐሰብ አኽራሲ ከርተት እዩ። ንፈረኹሊት ከ ጀብሀሲ ካብነዲ ፖለቲከት እንሸውሰውሲ ካብነዲት ባርላኒ እንሸክስነ ኒዳግል ዋንቲነዲንኽር አሜታት ገሪው ከደመንኽር ሲመር ኮድነዲ ልግዲ ትልት ምኺርሶ ሲመር እንገት መንደርት ሰንገው። ደንጎቢልኻ ላኽስክ ሐሰቡኽ መንኪነት ፋስነ ክንቴ ፖሊስኽ ሰዋጋ ሮምፕላን ንሱኽ አኹ ከደሙኽ። እኽር ክዳኔ አመረ ጋፍ ስሕዲ ሰሰ ሊኽዲ ለንገትረን እንዱሊ ኒጭ ወድ ሱዳን ለጅኹ። ሱዳንል አኾኽር ለመለም በለዲ ሩኽሲ ኒድ ገረስተኹሲ ካቡን ሲክ ሰመኩ። ሌንገ ኒድ ከብተ እርገው ኒቁርኽር ናሻን ናቅሰው ፈለኺል ለመለም ናይኹል ሕበርሲኒኹ። እኽር ክዳኔ እን ወክት እንዲል ይቁርና ጀርመን ሳሕል ግን ይሰነት ኽርኒ ትርአው ደገመነ ኩሉ። አመራ 1991ሊ እንኡቅቱ ገሌ ሚጨር ደአኾ እን ጭልምል አኽኖ ጭሮረሓ ናዩኽሲ ቋሉኑሉ እርግን አኹሲ 30 አመረ ደንቢ እዳነኹት በርሀት ናዩኽሲ ቋሉ። ናይ ደንብኽር ሱዳን፣ እርትርየ ወንተተሩንሲ ኒመናብረት መርሑ እርጉኽ። አመራ 1994ትል ወክት ለመለም እንሽኹኹ ተርስነ ወክትሊ መሐመድ ስሌማን እኩዲ ናው ከደሙን እርግነው ላገሽ አኽኖ ሸፍሸፍኖ ኩሎም ራድዮራ ገቢለት እርትሪሪሲ ደኩስድኖሎም ናትክ ፖሊሰ ዋንቱንሲ ግርግሺባ ሸፍሸፍውሎም ሰመው እንድበ ሸፍሸፍ ሰኽሲ እዶሎም ሱዳን ዔሮ። አከንኽር ወንድናር ሱዳኑኽዲ እርትሪኡኽዲ ጊቡኽ። ሸዕብየት ግን ይስትኖኻ ክዳኔ ኹረ ሽጓዃ እንሸውሱኽ። እን እንድበ ሸፍሸፍ ሰኽ እኽር ክዳኔሩኽ እምን ሱዳኑት ብርብሩኽ። እምርኒን እኽር ክዳኔት እን ገሪው ጊበ ደኩሰኽ ድኮ አከን። እን ሰልፈ በሀሪ መረር ደር እርግቲ። እኽር ክዳነ ህዳድ ኒቁር ህምበውዲ ፍደ ደኮውዲት ቋሎ። እና ደኳኽ 27 እሪ 2021ሊ 93 አመሪኽ አኩን ሲክ ኒዲ መሩኽሊ ፈሩ። ከረን መጋርሕሊ ኒበት አዳሚን ዱኽሪኽሲ ሕሽመት ቁጡኽ። እኽር ክዳነ ውርዙይዲ ለበኪዩኽዲ ገሪው ወራታትሊ እክበንተዲ አረከንተዲ ሽማገሌረ ሰመ። ሲሬኹት ነኒት እርስተው ሐጠርዲ እምንዲስ እርስተው። እን ሐጠር ኒኹት አከንኽር እን ተርስና እንሽኽ ለመለምኹት ወክትሊ አከን ኒት ደንብኽር እን ዳንታታት ኒውልድ ሌንገት ህደብኖ። አመራ 2013ትል በርበር እንተ ዳንትዩኽ አለምሰገድ ተስፋይ ገለ ከው ክዳነ ወረቀት ሸፍሸፍ ሰኽ ኡነ ሰነኩ፣ ይንኻ ሓምድ እድሪስ ዐዋቴትል እንጃቢተኹት ኒድክ ወድንን አካን ልገምድን እሰንግነኩን የውህም በነኩ ዮ። እደጎ ሰነክ እሉ እርትሪ ለመለም ይገኽ እላኒ ኒን ኸኮዶ ከደምንኹን ወሪ ለመለም ይንኹን ይነመታን ካየ ግን አን ሓምድትል ላኹ አዳምት ንኻ መሓመድ ስሌማን እኩድ ንካ አኽራሲ ቅነ 2021ሊ ኒርሕድ ህምበኹት አኽገት እሪኹ አዳምት እንሻቅገኸር እሉ ወንተስኹሉ። ኔስካየ አኽግኽር ገሪው ጅኑድ ገዳይም ወሪ እማኔው መሓመድ ዑመር ዐብደላ አብ ጥያረ ድኮ ከብቲጊ ጀርመን ኹራ በርበር እንተዲ ሸፍሸፍ እንተዲ ዳንቲር ጉንተር ሽሮድ እንዲ እሲኔኽ ቆል ወንቀሪል ክዳነ ህዳድ ይስተኽ ፖሊስ ሓምድር ማዳ እንሸውድኖካ ጀረበኖ እንኩኑኽ። ከደንፊ ይኹል ይኖ ደገምኑኽ። ክዳኔኻ ኒሰነ አኽላ ዮ እንእርገኽ ከተስ ትኪሮ ሐበሩኽ። ክዳኔ ከውና ኾርክ ኒስ እስሪኽ የነን እሉኽር ንእሲገኽሲ ምራት ከለብርኒኽ ኒእርግገኹሉ ንእርግገኹሲሉ ስዳወኹ ከለብረን ተአኽላኒ እን እርእስተኹ ምስጢር እላኒ ወመናብረሲ ፋሕሰብ ከደኢ ይኹን እሉ ግረ ከደንፊ እሊም አንኸር ይሹቲ ሓምድር ከደንፍናስ ይሹቲ ከደን ዋንቱ ግን አን ዋሳኽ ይንማና እርእነውሲ አከን ሸፍሸፍ ሰው ዳንታታ ስትክሲኖ እሎም ተዐየብኹና። እኽር ክዳኔ ኒላውት ካያ ለመለምናይ ይነካየ አኽጊ ኒቁርስኽር ለመለምናይ እኹሊ ፍደ ደግድኖ ንደኩሰኽተሪ እን ሓምድ እድሪስ ዐዋቴዲ እርገኹሉ ሲሬኽ ማድናር ዳንተ ሓምድ እድሪስ ዐዋቴርኹሲ ዳንቲል እርገኽ ብስተኽ ወሪ መልእገኽ ጋብሲ እበድኒል ፈክ በህር ኮት እሰየኽ ዳንታ ይነእክለፍ ሰውረቱ ሓምድ እድሪስ ዐዋቴዲ ክዳነ ህዳድ ቁርባንዲ ዲመ ደማይ እልብርሱኑ መንደርቲድኖ ግን። ሰላመት ፊኺ ክዳነ ህዳድ። እልብዲሰና፦ ሰልፋ ሸፍሸፍ ሰኹ ሓምድ እድሪስ ዐዋቴ 1915ትልት 1900ዲ 62፣ ሀይለስላሰ ወልዱ። ሊንገር ቆል ወንቀራ ክዳነ ህዳድ አመራ 2006 ከረንሊ፣ ጋዜጠኛ ኢሳቅ አሽምሃሪስ። ሲኾር ቆል ወንቀራ ክዳነ ህዳድ 2013ትል ከረንሊ፣ አለምሰገድ ተስፋይ። ሰጀር ቆል ወንቀራ ክዳነ ህዳድ 2013ትል ከረንሊ፣ ነጸረአብ አዛዚዲ። አንኮር ቆል ወንቀራ መሐመድ ስሌማን እኩድ 2018 ግርባ ሱዳንሊ፣ ነጸረአብ አዛዚ። ሓይሳንዲ ሕሹማንዲ ነሸኑረብቲ ንኪ ስታት ፋርሳን ለመለም ናይ እርትርዩክሲ ተርሴውድ ደኩስና ኩኩም ስታት ትትፋርሓን አኽትኖም ሳዳይና በህር ኩልድን ኒዳግ እና አርበ እንኳ ናይ አድነሪን አርበ ወልተኸ ኮደ ፍደደ ኮውስ እልብ ድነሪር ወክትሊ እነ ብርፊነኒን ኒስ እሴው ፈክናኹ ዲመ ደማይ እልብርሱኑ መንደርትና እን በሀሌን ይና በዓላት ወክትሊ ኒ አክነት ኮዶ ሐበን ዳኽኩት ይነ በለደ እርትርያ እማነክ ፋርሳን በለድግ ፋርሳን ፈራሰት ከደምኖ ጃቢተነኩ ፋርሳንስኻ ሜረሲሰነኩ ኒንኻ ሽኻርድ ቶሉ ተምኔትረኽ አኽጊ ደገምረ ድንግቶሉ ገረሰ ግረው፣ አዳሚን ድኹር እሲሮሎም ገረሰ ላኒ ይስተው ፈራሰት ብረግን የንኽር ሽጎ ኩሉ። ውሰው እርትርየ ይኩር። እሪው ሰና ወረቀትት አኽጊ ናክድመትት ላኩን ናርሲ እርእሲ ሰው። ህንበሪ ለዓለም እርትርየ ካየ ግን የንኽር ከቲኩን ተከለል። እማ እነ ሐበን እርደዲ፣ ናይ እርደዲ እሲድኖና፣ ናፊኩት ስፍዳ ደኩሰውሴ፣ ሐበንት እልብድኑ፣ ኒሰና ንክ አኽራሲክ፣ ናመ እኮትል ተቦ፣ ለመለም የው፣ ጌባና ሒልል እርትሪውዲ፣ እንመድ እርደት ፋደሳንዲ፣ ሐበንዲ ሕሽምዲሲ፣ አደኩሱኑ፣ መንደርትናው። ይነ ስታት ንኬሩኽ ነት ተመም ድነኩን። ደንበር ኳራ እር ስታትዲ ወንተርናስ ክም ሰላምዲ ዳሕነዲሲ። ናት ከልገ ኢሮ ላይክዲ ሰብስክራይብዲትኻ ምኺርጋ ሓይሳን ይነ ሸኑረንዲ። ውረት አን ይሹቲ፣ ንኪ ገደም፣ እንኩረን እመሪልት አወት እገ ይህን በኽር ግን፣ ሓምድ እድሪስ ዓዋቴ እንሽኽ ለመለምኡኽሲ ተርስኒል፣ ርእስተኽ ኒኾርክ ራኹ ግን፣ እና እኽር ክዳኔር ፈክስወሪ ሓምድ እድሪስ ዓዋቴ እን እንሽኽ ለመለምኡኽሲ ክዳነ ህዳድ አከ ግን ኒጨርድግ ሓምድ እድሪስ ዐዋቴኽር እን ሰልፈ ኳራ ና ወልትረን እንድላኹሊ ተርየኽ ናዮኽ እንሽኹኽሲ ገኢ ተርሰ ገይድሉ። ዲማ ሐበንዲ ፈክናኹዲትኸ ኮዶ ንደንብ እንተረው ይነ ፈደን ግርኒስ እኡ ንንጉስክ ፈርድኖ ተምኔጠኩን ወነዲ እንተ ዳሕነዲ።